ТӀаккха Аллахь шена а дихкина зуламах дерг. И зулам ма чӀогӀа Аллахьан ца дезаш долу хӀума ду. И зулам ду Аллахьа дуьненахь, эхартахь шозза бекхам беш долу къа, и зулам ду. Цундела цу зуламах чӀир ца оьцуша Аллахь вуьтуш ван вац. Цу зулам ахь динчун, цо хьуна динехь доӀан жоп ца луша Аллахь вуьтуш ван вац. Цундела и зуламан чӀир эцар муха барамаца ду аьлча, цхьана дийнахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабаш схьавогӀуш, цуьнга маӀаш йолу, йоцуш ши устагӀа вовшах леташ болуш, пайхамар хотту шен асхьабашка: «Уьш вовшах хӀунда лета хаьий шуна?» – олий. Асхьабаш: «Ца хаьа шайна, Аллахь, Цуьнан элча ву-кх тӀех дика хууш, шайна ца хаьа, устагӀий вовшах хӀунда лета мичара хуур ду?» Элчано олу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Делахь, Аллахьана хаьа шуна, и шиъ вовшах хӀунда лета, къематдийнахь Аллахьа и маӀаш йолчуьнга, и маӀаш йоцучуьнга, маӀаш йолчуьнга йовнех и маӀаш дӀа а тухуьйтур ю шуна», – аьлла. И маӀаш йоцуш болу устагӀа буй, и маӀаш йоцуш, цу шен гӀийлаллица, вукху маӀаш йолчо гӀийло йиний цуьнан, шен Ӏондаллица гӀийло йиний цуьнан, къематдийнахь Аллахь дӀа ма тухуьйтур ю и маӀаш. ХӀокхунна маӀаш лур ю, вукхунна дӀа а тухуьйтур ю и маӀаш. Хьан ойла йой, цхьа а дика я вон, ялсамани я жуьжгӀати шайна тӀаьхьале, иштта йолу тӀаьхьале шайн я йоцуш долу, Дала декъа вайна кхоьллина долу, вай гӀуллакхан, вайна Ӏалашонна кхоьллина долу дийнаташ цхьаьна, муьлхха са долу хӀума а цхьаьна, Аллахь, цуьнга а цхьаьна, цуьнгара а цхьаьна вовшашлахь цара дина долу зулам дуй, чӀир дукха чӀогӀа оьцуьйтур йолуш ю. ЧӀир ца оьцуш цхьаллиг цхьа зуламхо кӀелхьарвер ву бохург, и цкъа а бакъ дац. «ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون». Аллахь Къуръан чохь: «Ма моттийша, – боху Аллахь, – ма моттийша, Аллахь гӀопал хилла Ӏаш ву зуламхош лелочух». Зуламхош лелош дерг ца гуш, и ца хууш, уьш совцо ницкъ боцуш, я уьш церан ницкъ дӀахадо, церан тӀаьхье дӀахадо йиш йоцуш Ӏаш ву, ма моттийша Аллахь иштта. «إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار». Уьш ша тӀаьхьатоьттуш бу, хӀунда тоьттуш бу хаьа хьуна? Ша царна хан луш латтош бу и зуламхой иштта, хӀунда бу хаьа хьуна? «ليوم تشخص فيه الأبصار». БӀаьргаш къаьрзар долу де дуй, цу денна ша хьежош бу уьш цкъа. Собар дайша, боху Аллахь. Собар дайша, сиха ма лойша, бекхам боцуш, чӀир йоцуш, цхьаллиг цхьа зуламхо дуьсур дац шуна, са ма гатдайша аша. Ша и бӀаьргаш къаьрзар долу де дуй, и бӀаьргаш къаьрзар долчу денна бекхам царна цигахь бан, чӀир цигахь эца, ша тӀаьхьатоьттуш ву уьш, ша латтош ву уьш, цара дийриг ца гуш, ца хууш, я уьш совцо ницкъ боцуш, ца тарлуш Ӏаш вац, ша цу дийне дӀатоьттуш бу уьш. Мелхо а кхечхьана вайн билгал ма-дарра, цу шайн боьхаллехь Аллахь кхин а сов бовлуьйту уьш, сов боху уьш, уьш сов бовла хан ло царна Аллахь, кхин а уьш боьхалли чу бахийтархьама, хӀунда аьлча царна Ӏазап чӀогӀа далархьама, церан Ӏазап кхин а тӀечӀагӀдархьама, церан Ӏазап кхин а доккха дархьама, церан динаш, церан хьаьршинарг алссам хилийтархьама, Аллахь хан ло царна, Аллахь тӀаьхьатотту уьш, Аллахь иштта буьту уьш цу шайн зуламех, амма гӀопал хилли иза цкъа бакъ дац. «ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون». Цу зуламхош дечух Аллахь гӀопал ву ма моттийша, вац шуна Аллахь гӀопал. «وقد مكروا مكرهم، وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم». Цара мекарло лелам йо цу зуламхош, «وعند الله مكرهم», ткъа Аллахь карахь ма ю и церан мекарло. «وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال». Лаьмнаш дӀадаххал яц и церан мекарло. И лаьмнаш бух даххал яц и церан мекарло. Аццул боккха бац и цаьргахь и ницкъ. Мел чӀогӀа, мел чӀогӀа хӀокху дуьнен чохь болу берриге ницкъанаш ахь вовшах тоьхчий, моццул ницкъ. ХӀокху дуьнен чу лаьмнаш бух дахлур дарий цаьрга? ХӀокху дуьнен чу лаьмнаш аталур дарий цаьрга? Цкъа а ма дацара. Лаьмнаш дӀабаххал а мел чӀогӀа хилча, и лаьмнаш дӀадаххал а ма бац церан и ницкъ, боху Аллахь хьуна, церан ницкъанна гӀийло гойтуш. Цу зуламхой, мел чӀогӀа зуламхой уьш балахь, мел чӀогӀа дуьненан паччахьий уьш балахьа, мел чӀогӀа дерриге герз церан карахь далахьа, мел чӀогӀа цаьргахь хӀун а далахьа, церан гӀийлалла билгалйоккхуш, боху Аллахь: «وإن كان لتزول منه الجبال». И лаьмнаш бух даххал дац и цаьргахь иза. Лаьмнаш бух даххал яц и цаьргахь и мекарло, аццул бац и церан и ницкъ. Аццул карахь хӀума дац и церан, аццул дац и церан иза. Уьш кху дуьнен чуьра ма бен ма дац и лаьмнаш цара бух даьхча. Оццул церан и ницкъ хилча, кху дуьнен чуьра ма бен ма дац иза. АллахӀа цундела кху дуьнен чуьра хӀума царна Дала до масал, иза а ма ца дало цаьрга, оццул чӀогӀа уьш балахь, оццул зоьртал уьш балахь, оццул дукха герз, аьттонаш церан карахь далахь, оццул ахча-бохча, дерриге герз цаьргахь далахь, муьлхха кепара хӀун а цаьргахь далахь а, лаьмнаш, кху дуьнен чуьра лаьмнаш бух дахалур дацар и цаьрга. ТӀаккха хӀун ду церан карахь дерг? ХӀун мекарло ю церан карахь ерг? ХӀун ницкъ бу церан карахь берг? Мелхо, и церан мекарло, и цаьргахь болуш болу ницкъ бу, и церан карахь йолу и ядерни, и церан карахь йолу набахташ, и церан карахь долу герзанаш, и церан карахь долу эскарш, и ша дерриге, ва Ӏиндаллахи макрухум, АллахӀ карахь ма ю и дерриге церан мекарло. И берриге церан ницкъ АллахӀ карахь ма ду, АллахӀан пурбанца бен, цу шайн ницкъаца, цу шайн мекарлонца, цу шайн хьекъалца, дешарца, кхетамца, цу шайн карахь мел долчу цхьана а хӀуманах а цаьрга цхьа мискъал зарратал хӀума далур долуш ма дац, АллахӀ карахь ма ду и дерриге. Мекарло ям гӀерта уьш, мекарло ям ю цаьргахь, далахь и церан мекарло АллахӀ карахь юй хаийша, боху АллахӀа. И церан карахь, церан деккъа шайн карахь цхьа а хӀума дац и кхетийша, АллахӀ карахь юй и мекарло хаийша. Далахь и АллахӀан карахь йолу мекарло а цхьаьна вай хьовсача, иза а ма яц, и ша йолу, я хьуна гуш йолу, я хьуна моьттуш йолу, и ерриге церан мекарло, и берриге цаьргара ницкъ, и дерриге цаьргара боьхалла, и дерриге церан карахь мел долуш долу герза, охча, бохча, и та мел долу хӀума, ас дерригенца лаьмнаш бух даххалла дац и иза. Доккха хӀума дац хьуна церан карахь дерг. ЧӀогӀа гӀийла хӀума ду хьуна церан карахь дерг. Хьуна тӀогӀул хьо церан, хьан бӀаьрг цара Ӏехабахь а, хьан бӀаьрг цара Ӏехабахь а, муха Ӏехийра ФирӀавн бозбанчалло, муха Ӏехийра бӀаьрг Муса пайхамарий а цхьаьна, ахь ойла йой? Муса пайхамарий а цхьаьна, ца боху ас цу гонаха лаьтташ болчу, цу гонаха лаьтташ болчу цу ФирӀавнан эскархой, я цуьнан къоман, я цо лайш бина лелош болчу жуьгтийн, лайш шаьш даиманна хилла болу. Царна цо дина долу деккъа бозбанчалла, деккъа царна хилла долу бозбанчалла ца боху, мелхо а, Мусана а цхьаьна. Муса а цхьаьна озалой, даг чу кхерам буссий, юха а волуш, юха а волуш, моццул чӀогӀа бӀаьрг Ӏехош бара и ницкъ. Амма ша баккъалла а делча, цхьа а ницкъ бан а бацара цигахь. Цхьаьллиг цхьа хӀума дан а дацара цигахь, хьо баккъалче хьаьжча, Муса шен карара Ӏаса охьа ма кхоьссинехь, хьан билгалделира иза, цхьаьллиг цхьа ницкъ хилла а ца хиллий, ахь ойла йой, пайхамар волу, мелхо а, элча волу, цу элчанашна юкъахь АллахӀа хаьржина къастийначу пхиъаннах волу Муса, Муса даг чу кхерам боссал, иза юхаваллал, иза хӀинца-м ша ийши аьлла цуьнан коьрте эккхал, хиллехь цуьнан хьалха йиллина йолу мекарло, я цуьнан хьалха хӀоттийна болу ницкъ, и моццул барам боккха хила беза, ахь ойла йой, оццул доккха Мусана а цхьаьна гина долу и гӀуллакх, и церан гина болу ницкъ, и церан мекарло, дӀахьаьжча хьо, цхьаьллиг цхьа хӀума хилла а ца хиллера цигахь. Мусас шен карара охьакхоьссича, цхьана Ӏасано ерриге Ӏасанаш, церан охьакхиссина машарчий йиъна дӀа ца яьхьира. Ерриге а. Ахь ойла йой, кхеран бӀаьргашна тардалийтина дара и дерриге а. Тардалийтина дара и Ӏасанаш, и машарчий шаьш ма яра, Ӏасанаш, машарчий яра, уьш текхаргаш яцара. Мусас охьакхоьссинарг и бара, бакъ болу текхарг и бара. Вукхара охьакхиссинарш уьш тардалийтина дара. А тар моццул барам, юха а хьо кхетий, моццул барам тардалийтина ду, Мусана цхьаьна даг чу кхерам боссал, Делан элча волу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан элча волу, цуьнан даг чу кхерам боссал тардалийтина хилча, и шайн боккха ницкъ моццул чӀогӀа хила деза иза. И мекарло моццул чӀогӀа хила еза иза. Иштта боху АллахӀа цундела: «Ва Ӏиндаллахи макрухум», шен карахь ю хьуна церан и мекарло. «Ва ин кана литазула минхул джибал», лаьмнаш бух баххал ма яц и церан иза хилча, мел йоккха хьуна и хетча. Оццул яций ма хаьа хьуна иза, тахана дуьнен чохь долу, ша мел долу дерриге дуьнен пачхьалкхаш хьошах тоьхна, цара шайн мел долу уггар ду бохуш долу, ша мел долу герз арадаьккхича, хӀокху дуьнен чохь мел болу лам бух бахалур бара и цаьрга? Бацара, дукха дика хаьа массарна а иза. Ахь ойла йой тӀаккха, хӀокху дуьнен чохь долчу хӀуманах йистехь а боцуш болу церан ницкъаца а, ахь са ма гатде, боху АллахӀа хьоьга. И церан хилча, иза а ма бу шен карахь тӀаккха. Цундела АллахӀа цул тӀаьхьа боху: «Фала тахсабанна Аллаха мухлифа ваъдихи русулах». Хьуна ма мотталахь, АллахӀ ву шен элчанашна ша йина йолу чӀагӀо, ша царна эцна йолу чӀагӀо юхур йолуш ву АллахӀ ву хьуна ма мотталахь. Инналлаха Ӏазизун зунтикъам. АллахӀ муха ву хаьий хьуна? АллахӀ Ӏазиз ву иза, тоьлуш верг, даиманна тоьлларг ву АллахӀ. Цкъаллиг цкъа и оьшуш ван вац. ТӀаккха цу Аллахьаца верг даиманна тоьлла ву. Цу Аллахь бохучунна тӀехь верг даиманна тоьлла ву. Цу Аллахь некъахь верг даиманна тоьлла ву. Муьлхха ницкъан хьалха и тоьлла ву даиманна. Мел боккха ницкъ хиларх, وإن كان لتزول منه الجبال, и лаьмнаш бух даххал баций церан иза. И аццул хилча а, тӀаккха и тоьлла ву Аллахьаца и валлахь, хӀунда аьлча Аллах ву, إن الله, Аллах ву хьуна боху, Аллах тӀе а чӀагӀдеш, баккъалла и Аллах ву хьуна عزيز, тоьлуш верг, тоьлуш верг, даиманна тоьлла верг Аллах ву, Аллах ву. ذو انتقام, чӀир ма къиза оьцу хаьий хьуна цо. ЧӀир ма буьрса оьцу хаьий хьуна цу Аллах. Тоьлларг ву иза, чӀира чӀогӀа буьрса оьцуш ву иза. ЧӀогӀа къиза оьцуш ву иза чӀир ша оьцучу хенахь. Далахьа, далахьа, хан ло цо, хан ло цо. إن الله ليملي للظالم. Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьадисехь дуьйцуш, Аллах хан ло зуламхочун, зуламхочун хан ло, вуьту иза ваха, шен зуламан юкъахь, шен боьхаллица, шен дуьненан марзонашца, вуьту иза Аллах. إن الله ليملي للظالم. Цу зуламхочун хан ло Аллах, вуьту иза веха хан чохь, ша а вицлой, иза зуламхо ша а вицлой, дӀавуьту иза веха ваха. حتى إذا أخذه لم يفلته. Амма цу Аллах цкъа дӀалоций, тӀаккха-м цу Аллах дӀа ца хоьцу. إن أخذه شديد, цу Аллахьан дӀалацар мел буьрса ду хаьий хьуна. Цу Аллах вуьту иза, хан ло цу зуламхочун, еха хан чохь дӀавуьту иза шен зуламан, шен боьхаллин, шен харцонна юкъахь, дӀаваха вуьту иза. حتى إذا أخذه لم يفلته. Амма цу Аллах иза цкъа дӀалаьцначул тӀехь, Аллах цунах цкъа катоьхначул тӀехь, тӀаккха-м لم يفلته, хӀинца Аллахьан карара и вер вац, хӀинца ваьлла иза. ХӀинца а меттехь чаккхе хили цуьнан. Хьо цундела хьажа, муьлхха бала тӀе беанчун, муьлхха бала тӀе беанарг, Аллах цхьана хӀуманна зуьйш верг, бусулба, Делан некъахь верг, я вуьшта, вуьшта Делан некъахь воцург а, керста а хуьлийла иза, цхьа бала тӀе беанарг, цхьа хало тӀе еанарг, я цхьа муьлхха дуьненан цхьа хӀун эр, муьлхха хӀума шена тӀе а хӀоттаделларг а, цхьа хан чекхъяьлча, я цхьана хенахь нисло иза, дукхачу хьолехь, я дукхачу хьолехь а, и цу баланах кӀелхьарволий, и дерриге тӀехдолий, и дерриге дӀа а нислой, шен дахар кхидӀа кога хӀуттуш, зуламхо и цкъа а ца хуьлу хьуна. ХӀара цхьанхьа тӀера схьаэцна бакъо йолуш ца боху ас, иштта дӀа сайна девзаш долчуьнца ойла йича ахь, ахь цу зуламхочух Аллах цкъа катоьхначул тӀехь, юха и кога хӀоьттина меттиг масал дала дийр ахь цхьаъ. Ас дац а ца боху, суна довза-м ца девза иштта меттиг. Тарихехь а ахь цхьа масал хьайна карадой хьажахь иштта, зуламхо Аллах еха хан чохь, деха шерашкахь, шен зуламаца, шен боьхаллица, шен харцонца, шен къизаллица, шен къинхетам бацарца, шен адамалла яцарца, Аллах и дӀавахийтинчул тӀехь, еха хан дӀаяьллачул тӀехь, цул тӀехь Аллах цунах катухий, لم يفلته, Аллах и хӀинца ца волуьйту. И ваьлла меттиг девзий хьуна, масал девзий хьуна, зуламхо, зуламхо, Аллах цунах катоьхначул тӀехь, цуьнан тӀе цхьа хӀума доьссинчул тӀехь, юха и шен цу балангара, юха и кога а хӀоьттина, юха и метта а веана, юха иза шен дахар нисдина дӀавоьдучу меттиг суна йовза-м ца йовза. Иштта дерг хир ю ала чӀогӀа генара а ма хета. Цундела боху Элчано, صلى الله عليه وسلم, لم يفلته, цкъа Аллах цунах катоьхначул тӀехьа, тӀаккха Аллах дӀахоьцуш вац хьуна иза. Цул тӀаьхьа дийшира Элчано, صلى الله عليه وسلم, хӀара хьадис ша дуьйцучу хенахь, Къуръан чуьра аят: وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة. Иштта ду хьуна хьан Дела дӀалацар, хьан Дала иштта лоцу хьуна дӀа, юьрташ Аллах, мехкаш Аллах, адамаш Аллах, къаьмнаш Аллах, иштта лоцу хьуна дӀа, وهي ظالمة, зулам деш уьш хилчахь. Зулам деш уьш болчу хенахь, зуламе уьш хилча Аллах, дӀа иштта лоцу хьуна: إن أخذه أليم شديد. Цуьнан дӀалацар, цуьнан дӀалацар ма чӀогӀа а, ма лазаме ду хаьий хьуна. Ма чӀогӀа а, ма лазаме лоцу хаьий хьуна цо ша лоцучу хенахь дӀа. Цо ша лоцучу хенахь дӀа, тӀаккха-м чӀогӀа буьрса лоцу хьуна цо, хӀунда аьлча عزيز ذو انتقام, тоьлуш верг а, чӀир оьцуш верг а ма ву иза. ЧӀир оьцуш верг ма ву Аллахьа, и чӀир ца оьцуш, цу зуламхо, цхьа а зуламхо чаккхе йина йоцуш верг ма ву иза. Цундела ма бохура Аллахьа: فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله. Ма моттахь хьуна, ма моттахь хьуна Аллахь йохош ву шен чӀагӀо, шен элчанаш ша йина йолу. ХӀун ю Аллахь шен элчанаш йина йолу чӀагӀо? والعاقبة للمتقين. Чаккхе, чаккхе, тӀаьхье, иза Делах кхийринчарна ю шуна. Делах кхийринчарна ю шуна. «وكان حقا علينا نصر المؤمنين». Муъмин нахана толам балар, уьш кога хӀиттор, царна гӀо дар, иза шена тӀехь хьакъ хилла ду шуна. Иштта да, цу тайпа яра Аллахьа чӀагӀонаш, шен элчанашна Аллахь йина йолу. ТӀаккха хьоьга цундела боху Аллахьа: «فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله». Шен элчанаш ша йина йолу чӀагӀо йохош ву ма моттахь хьуна, цкъа а вац хьуна Аллахь шен элчанаш ша йина йолу чӀагӀо йохор йолуш. Далахь, далахь Аллахь: «إن الله ليملي للظالم». Цу зуламхочунна хан луш ву иза, вицвелла Ӏаш вац иза, я гӀопал хилла Ӏаш а вац, вицвелла вац, я гӀопал хилла вац, я гӀорасиз хилла вац. Далахь, далахьа, хӀора хӀуманна Аллахьа тоьхна шен хан ю. Вуьшта аьлча, далахьара Аллахьа чӀир эцар, чӀир эцар цу зуламхочуьнгара, я къадинчуьнгара, я хьарам дерг даьллачуьнгара, хьоллехь цуьнгара Аллахьа чӀир оьцуш, цуьнан бекхам беш балхьарий, тӀаккха ийман бохуш долчу хӀуманна хӀун маьӀна хир дара? Цуьнан цхьа а маьӀна хир а дацара. Ийман бохуш долу хӀума, и зер хир а дацара, хӀунда аьлча гуш хилча, цхьа Ӏеса дерг дешчехь коьрта хӀума кхеча, цхьа хьарам дерг дешчехь коьрта хӀума кхеча, цхьа зулам дешчехь коьрта хӀума кхеча, и хьоллехь, хьоллехь Аллахьа сихаллица бекхам беш цу тайпа и хилчахь, тӀаккха хир а дацара ийманан маьӀна, адам зеран маьӀна, собаре хилар маьӀна, ялсамани кхолларан маьӀна хир а дацара тӀаккха дерриге. Жоьжахати тӀаккха хьан кхуллу, хьан оьшур яра? Жоьжахати тӀаккха мила кхачор вара цу жоьжахате? Цундела, цундела хьуна ма мотта, цу зуламхочух Аллахь гӀопал хилла, я вицвелла, я гӀорасиз хилла Ӏаш ву. Аллахь хӀора хӀуманна тоьхна шен хан ю, шен хан тӀекхаьччул тӀехь, шен хан тӀекхаьччул тӀехь Аллахь: «لم يفلته». ТӀаккха Аллахь, тӀаккха ца хоьцу Аллахь дӀа. Оцу шен хан тӀекхаьчча Аллахь цунах ка тоьхначул тӀехь, тӀаккха, тӀаккха иза ца волуьйту цхьана а агӀор, хӀара дуьне шен доккхаллица гатдо Аллахь. ДӀахьажа хьо масалш, масане ду уьш, маццул дукха ду уьш, маццул хӀара дуьне доладелчхьана тарихехь, маццул ду цуьнан масалш. Аллахь чӀир эцна цу зуламхошкара: мичахь ву Абрахьа, мичахь ву ФирӀавн, мичахь ву кху уммат ФирӀавн Абу Джахл, мичахь бу и баккхий Ӏад, Самуд къаьмнаш, цу даккхий догӀмашца, цу шайн зоьртал алдан ницкъашца, царний кураллашца хилла болу, мичахь бу и берриге, мичахь ду ФирӀавнан эскар а, мичахь бу Абу Джахли гӀоьнчий, мичахь бу Абрахьа эскар а, мичахь ду иштта дуккха а, масане ду уьш, Аллахь хӀаллакбина, мичахь ву Къарун, мичахь ву Аллахь шен дуьненге, дуьне бахам царна лаьтта бухахь вахийтина волу. Шен дерриге бахам, шен деши, шен дети, шен дерриге хазнаш царна Аллахь лаьтта бухахь вахийтина, доьдайина волу Къарун мичахь ву, мичахь бу иштта дӀа цу тайпа зуламхой, зуламхой хӀара дуьне доладелчхьана тахана вай дийне кхаччалц хир болу зуламхой, мичахь бу кхидӀа къематде кхаччалца хир болу зуламхой, чаккхе хир ю хьуна оцу хьалха дӀа мел бахана зуламхой хиллачух терра, цу тӀехь цхьа а шеко йоцуш, хӀунда аьлча «فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله», боху хьоьга Аллахь, ма моттийша, ма моттахь, боху хьоьга Аллахь, ша йохош ву элчанаш ша йина йолу чӀагӀо. «إن الله عزيز», Аллахь тоьлуш верг ву хьуна, тоьлларг ву хьуна иза даиманна, муьлхха ницкъана хьалха тоьлларг ву хьуна иза, муьлхха ницкъ охьатаӀош верг, Ал-Къахир ву хьуна иза, Ал-Къаххар ву хьуна иза, дерриге хӀума кӀел дуьтуш верг ву хьуна иза шен ницкъаца. Цундела, цундела иза и Аллахь «ذو انتقام», чӀир бахий ахь, и ма чӀогӀа оьцуш ву. ЧӀир бахий ахь, и чӀир ца оьцуш-м Аллахь цхьа а кӀелхьара волуьйтуш а вац, я цхьа а вуьтуш а вац. Далахь, хан юкъа Аллахь тоьхна цу дерригенна, хан юкъа Аллахь тоьхна цу дерригенна, и тӀе, и дуьнен чохь эца еза аьлла, дуьнен чохь хьан бӀаьргашна ган деза иза аьлла дац. Аллахь цаьргара и чӀир, бакъ йолу чӀир, царна ма-дарра догӀуш долчун царна и чӀир, иза къематден дӀатоьттуш ду, къематден дӀатоьттуш ду, «ليوم تشخص فيه الأبصار», «إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار». Аллахь тӀаьхьатоьтту ша царна, хан ло ша царна, ша дӀатоьтту царна ца беш и бекхам, чӀир цаьргара ца оьцуш, хӀунда, я Аллахь? «ليوم تشخص فيه الأبصار», бӀаьргаш къаьрзина хир долу де дуй, бӀаьргаш къаьрзина хир долчу дийнахь, хьо кхетий Аллахь куц муха хӀоттадо, Аллахь муха дуьйцу и де, муха доцца хадий Аллахь цу ден мах, доцца хьуна билгалдеш, и муха де ду, и моццул къиза, моццул доккха, моццул хала де ду иза, хьуна билгалдоккхуш, «تشخص فيه الأبصار», бӀаьргаш къаьрзина хир бу цу дийнахь массеран, бӀаьргаш къаьрзина хир бу, доьзалхочух йолчу нанас шен доьзалхо охьавуьллур ву, карахь долу бер къежлур ду, корта къежлур бу, кхерам дукха чӀогӀа хир бу, адам дерриге дехха хир ду, делахь а корта бахош хӀума мелла хир бац уьш, «ولكن عذاب الله شديد», делахь Аллахьан Ӏазап ду иза иштта чӀогӀа. Ахь ойла йой, хьо ваха валлал, ахь цхьаъ кхаьллинчу мелча санна, хьо ваха валлал, хьайн когаш тӀехь ца латталуш, хьо техка валлал чӀогӀа хилча и кхерам хьуна тӀе буссур болу, моццул хила беза иза, цундела боху Аллахь, «ليوم تشخص فيه الأبصار», и бӀаьргаш церан къарзор долчу дийне ша тӀаьхьатоьттуш бу ишка. Цу дийнахь ша бийр бу хьуна царна бекхам, цу дийнахь ша оьцур ю хьуна цаьргара чӀир, эца ма еза, хьакъ ма ду чӀир, ша цу дийнахь оьцур ю хьуна царна. ولا تحسبن الله, ма моттахь Аллахь, غافلا عما يعمل الظالمون, цу зуламхоша лелочух гӀапул ву Аллахь, ма моттахь иза, и ма моттахь, Аллахь шен хьикмат дуй, шен закон дуй, кху дуьнен чохь а цуьнах кхетахь, и дерриге хӀума хьуна хьайн бӀаьргашна схьага аьлла дац, хьайн бӀаьргаш гина доцуш долчу хӀуманца ийман диллина, цу эхартца, ялсаманица, жоьжахатеца, я хьайн бӀаьргаш гина воцу элчанца цхьаьна, صلى الله عليه وسلم, ийман диллина Ӏаш ма ву хьо, тӀаккха ма моттахь хьуна и кхидӀа дерг хьайн бӀаьргашна ган деза, амма Аллахь бохучух хьо тешаш валахь, кхачо яц хьуна иза, ша вуьтур вац хьуна Аллахь бохуш хьоьга хилча, ша чӀир ца оьцуш, тӀехдолуьйтур дац хьуна Аллахь бохуш хилча, и кхачо яц хьуна, и кхачо хила еза, и дегнаш тедеш Аллахь. ХӀора а бусулбан, хӀора а муъминан дегнаш тедеш Аллахь, вайн билгал до цу Къуръан чохь, дехха дуккха цу тайпа дерг. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Элчано, صلى الله عليه وسلم, кхечу хьадисехь дуьйцу, я масех хьадисехь билгал до, цу зуламхочун а цхьана кхечун зулам дича, и шен зулам хилларг вуй цуьнан меттиг. Цуьнан кхерамалла. Дийцина вай цунах кхул хьалха маситтаза, цундела доцца дагадаийта тӀехула долу вай. Элчано вайн билгал деш, цу ахь зулам динчо, ахь шен зулам хилларг вуй, цо хьуна дина долчу доӀан жоп луш ду хьуна, цуьнан доӀанний Аллахьан юкъахь пардо дан а дац хьуна, боху Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха жоп луш ду аьлча, хьуна моттахь, жоп даллал хьо чӀогӀа ийман долуш стаг хила веза, я цӀена стаг хила веза, хьуна моттахь а, билгал до Элчано, صلى الله عليه وسلم, и Ӏеса боьха стаг валахь а, цуьнан доӀан жоп луш ду хьуна оцу меттехь. Ӏеса боьха аьлчам кхин чӀогӀа цецвала хьожур вара, кхечу хьадисехь билгал до Элчано, صلى الله عليه وسلم, и ахь шен зулам дина хьуна доӀа деш верг, иза кафир валахь а, керста иза валахь а, цуьнан доӀанна жоп луш ду хьуна, боху Элчано, صلى الله عليه وسلم. Муха луш ду хаий хьуна? Цо дина долчу доӀанний Аллахьан юкъахь цхьа а пардо доцуш. Хьан доӀан жоп ца далар бахьанаш хьуний цу Аллахьан юкъахь дуккха пардонаш, бес-бесара, хьарам дерг даар, къинойн кхин дерг, дуккха пардонаш хиларх доьзна ду и доӀа хьал ца кхачар цу Аллахье. Хьуна жоп цундела чу ца догӀу. Амма хӀокху меттехь а и боьха стаг, Ӏеса стаг иза валахь а, пардо, дерриге пардо Аллахьа дӀадоккхуш ду ша оцу меттехь боху. И керста валахь а, ша мел долу пардо дӀадоккхуш ду оцу меттехь, цо дина долу доӀа хьуна, и хьуна хьан кхочуш ду. Иза Аллахье хьалкхочуш ду, тӀаккха цуьнан и Аллахье хьалкхаьчча, Аллахь тӀе муха оьцуш ду хьажахь иза. وعزتي وجلالي, са вазаллора, са сийлаллора, لأنصرنك ولو بعد حين, ас цхьа хан яьлча дина а хьуна гӀо дийр ма ду, орца хьуна эр ма ду. Ас тола хьо вийр ма ву, цхьа хан яьлча делла ас хьуна жоп ца луш хьо вуьтур ма вац. ЧӀир ас цуьнгара оьцур ма ю, и хьуна зулам динчуьнгара чӀир, са вазаллора, са сийлаллора аьлла Аллахь чӀагӀо йина, ас цуьнгара оьцур ма ю чӀир аьлла. Са вазаллора, са сийлаллора, боху Аллахь, ша оьцур ма ю цу хьуна зулам динчуьнгара чӀир, ولو بعد حين, цхьа хан яьлча хила мега хьуна иза. Амма ца оьцуш чӀир вуьтур вуй, шен вазаллора, шен сийлаллора вуьтур вац ша иза, боху Аллахь. ДегӀа тӀера чо ира ца хӀуттуш верг хӀокху хьадисах шегара зулам долуш я зулам деш волчун, цуьнан дегӀ я цуьнан кийрахь дог дан дац. Аллахь, Аллахь аьлча тоьаш дара иза, муха Аллахь дуй баарх совнах, хӀокху кепара, хӀокху кепара. وعزتي وجلالي, са вазаллора, са сийлаллора, ас чӀир ца оьцуш вуьтур ма вац хьо, Ӏа тӀе я хьо цкъа. Собар де ахь цкъа, ас хьо чӀир ца оьцуш, са вазаллора, са сийлаллора вуьтур вац ас хьо, боху Аллахь, и цу зулам динчуьнга. И зулам ахь керста стагана динехь а, тӀаккха, боху Аллахь, хьоьга иза. Зуламаш ма дац теша хьуна сих-сиха схьакхочуш дерш, ойла айхьа е. Цу зуламан чекхе даиманна ца хилча йиш йоцуш дерг, хӀунда аьлча вай хӀинцца дийцинчу аяташкахь Аллахь шен элчанашна йина йолу чӀагӀо яра иза, цундела зуламан чекхе ца хила йиш йоцург ду иза. Йиш йоцург. Амма и хир ю аьлла, цу зуламхочун шена ца моьтту-кх иза. Ур-атталла, ур-атталла, и кхидӀа болчу бусулбанашна мукъана дог тешна хуьлуш делахьара иза. Царна мукъана а делара иза дог тешна хуьлуш, и Аллахь чӀир ца оьцуш буьтур баций. И дог хьан тешна хилийта Аллахь, сих-сиха, сих-сиха Аллахь гайтам гойту кху дуьнен чохь масалш, вуй техьа цунах масал оьцург. Массарна а вайна хетарехь, гина хир йолуш видео Сирехь, коьртах топ етташ, ор чу кхуьйсуш нах байина стаг. Вайна и гучу хенахь, и цхьанна каравахана а вац, иза я цхьана гӀелонехь вац, я и цхьана и шен зуламца а ву вайна и гучу хенахь. Амма цуьнан ца моьтту шена цунах бекхам хир бу, ахь ойла йой дика, ахь ойла йой. Шена бекхам хила мегар-кх аьлла, цхьа процент а шена хила мегар-кх цунах бекхам, хӀара дарж шен карара дала мегар-кх аьлла, цуьнан дагадеана хилча, цо ша-шена тӀе а хьежош, видеош тӀе ша вохур ма вац, я цхьаммо вохур вац. ХӀара бале дала мегар-кх шена аьлла, цхьа процент а цуьнан хетча, бохург ду хьуна, цу цхьанна зуламхочунна а ца моьтту шен карара и дер ду. Шена чӀир цунах хир ю. Шен бекхаман де тӀекхочур ду. Далла Аллахь, أليس الصبح بقريب, и Ӏуьйре гена яц хьуна боху. Ӏуьйре гена яц хьуна, цкъа собар делахь, боху Аллахь. Гена яц и Ӏуьйре, хьуна ца моьттучу хенахь кхочу и Ӏуьйре тӀе. Ахь ойла йой хӀинца, и стаг, и боьха зуламхо, и хийла ненан бӀаьрг белхийна, доьзалхо бер хийла да воцуш, бай бер дитина, бо бер дитина, хийла хӀусамнана йисина йитина, масане бехачу цу тайпа тезет деана, белхар деана, и харцо еана, и къизал еана, и хало еана, нахана и чу бала беана волу хӀара зуламе, хӀара боьха стаг Аллахь и кара ваийтича, муъмин нахана кара Аллахь чӀир эца, хӀинца и дӀавелча, Аллахь ма диццара, со баккъалла цецваьлла Ӏийна цу хьоле хьоьжуш, цу видеога бакъдолуш юха-юха хьежна со цхьана метте юха-юха луьстуш. Аллахь ма баххара, Аллахь кхуза дуьйцуш дерг-м къематдийнахь хьал ма дара, ванах, хӀара кхоччуш-м кху дуьнен чохь ма хилла, ванах, тӀаккха къематдийнахь муха хир ду те цу боьхачу зуламхочун хьал бохуш, ойла еш, юха-юха хьежна со цу видеога. ليوم تشخص فيه الأبصار, муха бохура Аллахь, ша чӀир эца уьш битина хьуна, ша гӀопал волуш ца битина хьуна, ша чӀир оьцур йолуш и зуламхой битина хьуна, бӀаьргаш къаьрзар долчу дийне. Ахь тидам ца бинехь, хӀиттарус дӀа ма даьллехь, хьажнахь цу видеога, муха бӀаьргаш къаьрзина хьоьжу иза. Моццул Ӏадийна ву иза ша кара воьдучу хенахь. АллахӀа ма диццара, къематден АллахӀа дийцинарг кху дуьнен чохь цхьаьна кхочуш хилла цунна тӀехь. Кху дуьнен чохь цхьаьна кхочуш хилла цунна тӀехь. Муха АллахӀа оьцу чӀир, муха АллахӀа бо бекхам зуламхочун, масане нана, доьзалхо, хӀусамнана, йиша елхийнера цу зуламхочо, амма цуьнан ца моьттуш, цуьнан дага а ца догӀуш, шегара оьцур ю чӀир, цхьана дийнахь шен нана а йоьлхур ю, цхьана дийнахь тӀехь маьхьарий детташ шен доьзалшна юккъера ша ара такхор ву, тӀехь уьдучу хӀусамнанах ша воккхур ву, йиша шена йоьлхуш юьтур ю, ца моьттинера хьуна цуьнан цкъа а. Цкъа а ца моьттинера хьуна цуьнан адамех и ловзучу хенахь, нах телефон чохь ма ловззара. Нах телефон чохь адам дуьйш ма ловззара, баккъала а адамех и ловзучу хенахь, бӀаьргаш доьхкий адам дӀа а хӀоттош, дӀа а додуьйтуш, и ор чу а оьккхуьйтуш, и чу дожале цуьнан топ тоха а гӀерташ, адамех цу кепара и ловзучу хенахь, цуьнан цкъа а ца моьттинера хьуна, шена тӀехь цуьнан бекхам кхочур бу цхьана дийнахь. Цу тайпа хьал, цу тайпа де, цу тайпа Ӏуьйре шега йогӀур ю, цуьнан цкъа а ца моьттинера хьуна. Амма муха еара, муха ийцира АллахӀа чӀир, АллахӀа цкъа а ма вуьтийла цхьа а зуламхо чӀир ца оьцуш, хӀе вай доӀа дан ца оьшуш, ахьа са ма гатде, чӀогӀа амин баха хӀоьттий хьо. Ахьа са гатто ца оьшуш, цуьнан ахьа амин ала ца оьшуш, я вай доӀа дан ца оьшуш, чӀир цуьнан оьцур йолуш ю. Иза Делан ваӀда ю, ткъа АллахӀа шен ваӀда йохош вац. Вуьтур волуш вац АллахӀ цхьа а зуламхо, цхьа а зуламхо чӀир ца оьцуш. Мел жима зулам иза далахь цуьнгара даьлларг, вуьтур вац АллахӀ. Ахьа нехан белхийна бӀаьрг хьан ца белхош, ахьа елхийна нехан нана, хьан нана а йоьлхуш цхьана дийнахь, хьан ахьа нехан битина бонаш, хьан доьзал буьтуш иштта цхьана дийнахь бо дуьсуш хьан доьзал а, хьан хӀусамнана а юьсуш, хӀусамда велла бохуш, иштта цу тайпа дерг хьуна бекхам ца хуьлуш, хьуна хаалахь, зуламхо, хьо цкъа а висур вац хьуна, я цхьа а хьол хьалха висна вац хьуна, цхьаллиг цхьа зуламхо цкъа а висина вац, цу тайпа долчух шена бекхам ца хуьлуш, кху дуьнен чохь а цхьаьна, кху дуьнен чохь а цхьаьна АллахӀа чӀир ца оьцуш, хӀунда аьлча и АллахӀ мила ву ца хаьа хьуна, ца хаьа адаман и мила ву, мила ву хаьа хьуна, إن الله عزيز, АллахӀ тоьлуш верг ву, АллахӀ тоьлуш верг ву, мел чӀогӀа ницкъ, эскар, герз, хӀун а хьан карахь даларх, тоьлуш верг АллахӀ ву. Зунтикъам, чӀир чӀогӀа оьцу цо. ЧӀир чӀогӀа оьцу цо, тоьлуш верг а ву иза. Цундела цу АллахӀан новкъахь, цу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатехь мел верг, иза тоьлла ву даиманна, мел чӀогӀа гӀелонехь и хиларх, мел чӀогӀа гӀаддайна и хиларх, мел чӀогӀа карахь ницкъ хӀума цуьнан ца хиларх, иза тоьлла ву, вал-Ӏакъибату лил-муттакъин, чаккхе шех кхийринчарна ю, АллахӀа бохуш ма дара иза, юй чаккхе хӀинца хьанна ю дӀахьажа хьо сийрехь, дӀахьажа чаккхе хьанна хили, хьанна хили чаккхе, аса кепара адаман тӀехь зулам латтийна волчу боьха зуламхочун, чаккхе цуьнгахь йиси, я АллахӀ, шех кхийрина болчу, шен некъа тӀехь лаьтташ болчу, шен некъ дӀакхехь болчу нехан кара яли и чаккхе, хьаьнгахь хили цу белхан чаккхе, дӀахьажа хьо, хьуна гуш лаьтташ ду масалш, до хьалха лер тарихашкара хӀумаш вай дийца ца оьшу, асхьабийн заманаш вай йийца ца оьшу, хьан дахарехь, хьан деношкахь, хьан заманахь АллахӀа хьан гойтуш лаьтташ ма ду хьуна, амма оьцуш вуй хьо масал, хьол совнах, хьол чӀогӀа, хьол хьалха и масал эца хьакъ верг зуламхо вара, зуламхо вара цунах масал эца дезарг, цу тайпа Ӏуьйре шена а кхача мегар, цу тайпа Ӏуьйре шена а я мегар, цуьнан а ца моттарх, тахана шена ма моттара, иштта Ӏуьйре шена йогӀур ю, ткъа суна а я мегар, иза цуьнан ма яра аьлла. Цкъа а ца моьттина хир дацара Асадан, цига хилла волчу паччахьан ша мухӀажир ваьлла ведда лела дезар ду, дуьнен чохь цхьана а адаман ша мичахь ву хаийта йиш йоцуш. Паччахь, паччахь, ойла е, мухӀажир ваьлла ведда лела муха дезар ду? Цуьнан цкъа а моьттина хир дацара хьуна иза. Далахьа, зуламхочун чаккхе иштта ю, даиманна къематде дӀакхаччалц хир йолуш а ю. Хьо виц ма лолахь, хӀай зуламхо тӀаккха, хьо виц ма лолахь, хьо виц ма лолахь хьайна хир болчу бекхамах. Цхьана паччахьо ша набахти кхаьччахьана шен доьзалцарна, берриге доьзалцарна цо аьлла долу дешнаш, цецвелла воккхах волчу доьзалхочо, хӀай шен да, муха, муха паччахьаллера, нахана омарш дечера, ерриге пачхьалкх лелочера вай даха-даха набахти чу кхечи, муха хили кху тайпа дерг аьлча, цу дерриге ша лелийначу зуламах, Делан кхелах кхеташ волчу, зуламе боьхаллех кхеташ волчу паччахьо жоп делира шен кӀантана: «Иза хӀун ду хаьий хьуна? Иза вай дина долчу зуламах наха вайна дина долу доӀанаш ду. Вай гӀопал хиллера цу доӀанашна, делахь АллахӀ гӀопал ца хиллера цу доӀанашна. И доӀанаш ду вайна схьакхаьчнарг, охьахаа хьайн метте, хӀинца вайша нийса метте кхаьчча, хӀинца вайша ваьшшинчу чаккхене кхаьчча, охьахаа хӀинца, са ма гатде, охьахаа хӀинца ваьлла вайша диъна. Кхеташ волчу паччахьо боьха хиллехь а, иштта цу тайпа бен хуьлуш яа яц, цундела АллахӀ, ахьа ойла е, ахьа ойла е, масал вай юха а цигарчуьнга хьаьжча, цу сийрахь хилла леллачуьнга вай хьаьжча, аса хӀора дуьйцуш долчу хӀуманах АллахӀ иштта нехь хуьлуьйтуш ма дац, масал хьоьга эцийта а бен. Муха, муха цу кепара и шен паччахь айба гӀиртина вацара хӀара боьха стаг, хӀара боьха стаг, хӀара хӀинца кара вахана волу боьха стаг, хӀара зуламхо вацара и шен паччахьан омраш кхочушдеш лелла? И шен паччахь айба гӀерташ, цуьнан дош лардан гӀерташ, Делан дош тӀаьхьа теттина, элчан дош тӀаьхьа теттина, цуьнан дош лардан гӀерташ, цуьнан зулам чекхдоккхуш лелла вацара иза. Шена оьшуш боцу бала тӀе а лаьцна, ца леллера иза, цу паччахьна тӀаьхьа хӀоьттина. Амма тӀе халонан де тӀе ма деънехь паччахь вада муха веара? Вада муха веара мухӀажир ваьлла? Цхьа а шен гӀоьнчий, накъостий, ур-атталла шен нанас вина ваша а цхьаьна ца вуьгуш, иза а цхьаьна охьа а кхоьссина, вада муха веара мухӀажир ваьлла паччахь? Иза хир ду хьуна, хӀора зуламхо, дӀахаалахь, хьуна хьалхаваьллачо хьуна дийр дерг а иза ду хьуна. Иза ду хьуна, хьуна хьалхаваьллачо дийр дерг, иза ду хьуна. Кхин цхьа а сов дац хьуна, къамелаш мел доккхий хилахь а, кинош мел хаза яхахь а, туьйранаш мел кӀорге дийцахь а, цхьа чаккхе шайна тӀейогӀучу минотехь, чаккхе шайн бӀаьргашна шайна схьагинчу минотехь, шен са кӀелхьардаккхалур долчу меттехь, хьуна цо сагатдийр дац хьуна. Хьуна цо бӀаьрг дехар тухур дац хьуна цо, шен меттана хьо цӀела вилла, цо сагатдийр дац хьуна. Хьан муьлххачунна а валахь, хьан паччахьо хьуна дийр дерг иза ду хьуна. Хьан хьалхаваьлла куьйгалхочо хьуна дийр дерг иза ду хьуна. Масал эца хьайна, масал эца хьайна. Амма цу тайпа болчу, цу тайпа болчу цу харцонна тӀаьхьа а хӀоьттина, цу боьхалла зуламаш чекхдохуш лелла волу цу паччахьна тӀаьхьа а ваьлла леллачуьнга АллахӀа Къуръан чохь хьалххе дуьйна ма аьллера: «ولا تركنوا إلى الذين ظلموا، ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار», аьлча, АллахӀа Къуръан чохь хьалххе ма даьккхинера билггал, и зуламхой буй, цу зуламхойн агӀо тийжа а ма тийжалаш, «ولا تركنوا», цу агӀора ма тийжалаш. Цу новкъа ма довлалаш ца боху АллахӀа Къуръан чохь. Цуьнан некъ ма лацалаш ца боху, царна юххе ма хӀитталаш ца боху, царна гӀо ма делаш ца боху, царна хьалхара шайн синош дӀадала ма гӀерталаш ца боху. Мел гӀо муха боху, ладогӀа: «ولا تركنوا، ولا تركنوا», церан агӀора ма тийжалаш боху. ХӀунда, я АллахӀ, тийжахь хӀун хир ду? «فتمسكم النار», тӀаккха-м жоьжахатех хьакхалур шу. ТӀаккха-м жоьжахатех кӀелхьара девр дац шуна шу. Шу тевжи, тевжи шу, цу зуламхойн агӀор шу тевжи, «فتمسكم النار», жоьжахатенах кӀелхьара-м девр дац шу товжахь. Зуламхойн агӀо хьайн дешаца, хьайн хьажарца, хьайн цхьана а агӀора, зуламхочун агӀор хьо тевжина гайта а ма гайталахь. АллахӀа бохура хьоьга, гойтехь, хир дерг хӀун ду? «فتمسكم النار», жоьжахатенах кӀелхьара хьо тӀаккха вер вац хьуна хьо товжахь. Цу зуламхочун новкъа хьо товжахь, цу зуламхочун некъ ахь айбахь, цу зуламхочун хьалха хьо валахь, цу зуламхочун хаза агӀонаш ахь гайтахь, иштта йийцахь, хьо цу новкъахь хазбахь нахана некъ, «فتمسكم النار», жоьжахатах кӀелхьара вер дац шуна шу тӀаккха. Жоьжахате хьоллех хьакхалур ю шуна шу, жоьжахате ца кхочуш шу чаккхе хир яц шуна, АллахӀа хьалхе ма аьллера. Муха? ХӀара тӀехӀоьттинарг цу зуламхочун новкъан, цу зуламхочун тӀе тийжина а бен ма вацара, Ӏад Ӏийша ма ваьллера иза, хӀокху кепара нах бай, дика дан хьаьжча, цу паччахьо цуьнга аьлла хир ма дацара, амма хӀара гуттар а дика верг хила гӀерташ, мидал йоккха яккха гӀерташ, даржехь лакхавала гӀерташ динера, хӀун хилли, «فتمسكم النار», жоьжахатех кӀелхьара-м вер вац. Дуьненан жоьжахатах цхьаьна ца валар кӀелхьара и ма ду тамашийна. Дуьненан жоьжахатах цхьаьна кӀелхьара ца валар и ма ду тамашийна боккха болх. Хьажахь, хьажахь муха хуьлуш ду цу зуламхочуьнга хьо тийжар, цунна ахь гӀо дар. Имам Суфьяну Соврийчуьнга хотту цхьаммо тӀе а вогӀий, ша паччахьан бедар тоьгуш стаг ву. Шен мах беш, бехан бедар тоьгуш ша паччахьан, ша зуламхошна гӀо деш верг-м ца хуьлу техьа? Ойла йой ахь ма чӀогӀа ойла йина шен дагахь, чӀогӀа ийман хьалдаьллачохь веанарг хаттар дан. Имам Суфьяну Соврийчо жоп ло цуьнан: «Ца хуьлу дера хьо зуламхошна гӀо деш верг, ца хуьлу дера, ахь хӀун дуьйцу? Хьо муха зуламхошна гӀо деш верг?» Коч тоьгаш вац хьо цун, бедар тоьгаш вац хьо паччахьан, ву. ТӀаккха хьо зуламхочун гӀо деш верг муха хул? Цкъа а ца хул. Хьо зуламхо, хьо ву зуламхо, боху имам Саврийс. Хьо ву зуламхо, цун коч тоьгаш волу, механа цун гӀуллакх деш волу, цун кибирчкийла воьдуш волу, хьо ву зуламхо. Цуьнан камера дӀахӀотто нийса воьдуш волу, цуьнан интернет таса воьдуш волу, цуьнан керт юттуш волу, хьо вуй зуламхо, боху имам Саврийс. Имам Суфьяну Саврийс. А тӀаккха зуламхочун гӀо деш верг мила ву тӀаккха? Зуламхочун гӀо деш верг мила ву тӀаккха? Цуьнан юххе топ лаьцна лелаш верг ву? Цуьнан коч тоьгаш верг ша зуламхо хилча, герза лаьцна цуьнан юххе лелаш верг, зуламхочун гӀо деш верг муха хул? Иза зуламхо хилла ца Ӏа. Ай, гӀо деш верг мила ву тӀаккха? ГӀо деш верг, зуламхошна гӀо деш нах ца хуьлу? ГӀо деш верг мила ву, я имам? Хоьтту. Имамо жоп ло: гӀо деш верг, зуламхошна гӀо деш верг, и цуьнан коч тега, хьуна тай духкуш а, хьуна маха бухкуш верг вуй, ма арахь, хьаннал шен, генна махка ван, эца а эцча, йоккха эца лелош схьавеана волу, и паччахьна хьо тега валле хууш, хьуна и коч тегийта, хьуна кӀади, хьуна и коч тегийта, маха а боьхкинарг, белларг ца бакъахь вайла, хьуна и боьхкинарг, и ву зуламхошна гӀо деш верг. Зуламхошна гӀо деш верг иза ву. АллахӀа лардойла вай цу зуламах. АллахӀа дӀаойбийла и зулам, шеко яц ойбург хилар тӀехь. АллахӀа сихо йойла хӀора зуламхочун. АллахӀа дегнаш оьцийла бу хӀора муъмин стеган цу зуламхошкара чӀир оьцуш вай бӀаьргашна гайтарца. АллахӀа тӀаьхье хада йойла цу хӀора зуламхочун. АллахӀа царна нахана тӀехь, адамашна тӀехь, Делан лайшна тӀехь цара латтош йолу къизалла, боьхалла, Ӏовшуьйтуш долу Ӏазап АллахӀа шайн чуьра хьала ма ойбийла царна, кашахь а, къематдийнахь а, и абадаллалц дӀа цкъа а. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى